Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi dorh mbuo mienh muoz caux yie mangc mv diuh lai. Naaiv, mv diuh naaiv lorqc. Mv diuh naaiv orqc. Naaiv zuangx daaih nyanc mv diuh se mbuo, naaiv zuangx daaih faix faix nyei. Yietc diuh, i diuh, maaih buo diuh, bei diuh, mv diuh gox jiex. Naaiv ninh cuotv zengv biangh aqv. Maaih zengv nzimv naaiv. Ndau ga'ndiev guan ninh aengx cuotv, diqv dien aengx cuotv zungh ga'naaiv dorn daaih. Maaih yietc zungh, maaih bei zungh yiem naaiv orqc. Caux mv zungh, mv zungh se cong. Cuotv liuz nor mv maaih aqv. Mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov, ndau wuov yungh mienv yienh sui orqc. Beiv duqv mbuo mienh mbuo mbuo fu nor heuc mv diuh aqv. Yie mbuo naaiv yiem naaiv yie mbuo norm laangz, naaiv norm deic-bung heuc zoux ndau wuov diuh yungh mienv yienh sui. Beiv duqv mbuo mienh mbuo mbuo fu nor heuc. Ziemx mv zeiz heuc zoux yungh mienv yienh sui beiv. Naaiv se dongh mv diuh naaiv ninh yietc diuh ndie ninh laav sic henv. Naaiv yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz mangc mv diuh lai. Mv diuh lai naaiv mbuo camv buonc mbuo nyanc nyei orqc. Mbuo nyanc ninh kuv nyei, ninh ndaang ndaang nyei, ninh maaih zengv nzimv naaiv. Ninh normh maaih zengv nzimv naaiv, mbuo mienh muoz doic mbuo mangc zeiv. Diuh naaiv se yungh mienv yienh sui oc. Mbuo mienh muoz doic maiv zeiz heuc nor se maaih ndorm maaih ca'lengc nor mbuox nor mbuo fiev nzaangc an zengv daaih mbuo yie hiuv duqv. Nor yie oix gorngv deix dien dongh mv diuh yungh mienv yienh sui nyei ndie nyei gauh. Mv diuh naaiv se yietc diuh ndie henv nyei. Da'yietv doix taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei ndau wuov nzuih baengx zueiz. Mbuo haaix dauh nyei nzuih baengx zueiz daaih ngaih maiv duqv ga'nyiec mienh muoz nor mbuo tauv cuotv qiex daaih ga'nyiec mienh muangx haiz, mbuo hnamv haiz zueiz wuov. Nzuih baengx zueiz se mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo zungv zoux duqv yietc diuh ndie, zoux duqv mbuo nyei nzuih baengx maiv zueiz, nzuih baengx ndaang aqv. Naaiv diuh naaiv se gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh nyei nzuih baengx zueiz nor se mbuo gaeqv yietc nanv daaih, mbuo nongc ninh normh oc. Mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih, aengx zorpc i jiex norm nzauv nor daaih mbuo buov wuom daaih, nongc ninh nyei wuom mbuo hlorngv mbuo nyei nzuih baengx. Yietc hnoi mbuo hlorngv camv nzunc, hnoi mbuo hlorngv bei nzunc, biaa nzunc nor se mbuo hlorngv liuz camv hnoi nor se mbuo nzuih baengx maiv zueiz aqv. Dongh diuh naaiv, diuh yungh mienv yienh sui naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo jangx zengv haaix dauh nyei nzuih baengx zueiz se mbuo nongc naaiv ndau wuov yungh mienv yienh sui daaih mbuo zorpc deix dien nzauv nor, daaih buov wuom, daaih nongc wuom mbuo hlorngv nzuih oc. Naaiv se gorngv deix dien da'yietv. Aengx da'nyeic nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ndau wuov nqorngv gorm, mbuo nyei nqorngv gorm, mbuo zungv zorqv diuh daaih zoux yietc diuh ndie. Mbuo haaix dauh nyei nqorngv gorm naaic se mbuo zorqv, mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih, gaeqv yietc nanv duan, zorpc zengv mbuo mingh lorz deix ndau wuov yangh ngongh orv. Zorpc zengv yangh ngongh orv, zorpc deix dien sung, zorpc deix dien sung nor, zorpc deix ndau wuov hueic jiu, zorpc deix hueic jiu mbuo dorh daaih zouv nyanc. Mbuo nyanc liuz nor se mbuo faaux zoux mingh, mbuo gormx mbuo zorqv ndau wuov suangx mbuo gunv ziepc nzengc mbuo mingh bun ninh cuotv hanc, cuotv liuz hanc nor se mbuo se laangh aqv, dongh diuh naaiv oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo jangx zengv. Naaiv haaix dauh nyei nqorngv gorm, hnyouv gorm, se zorqv naaiv daaih zorpc zengv ndau wuov yangh ngongh orv, zorpc zengv sung, zorpc deix hueic jiu dorh daaih zouv nyanc liuz, se mbuo bueix zengv zorqv suangx hemc ziepc mingh bun ninh cuotv hanc, cuotv liuz hanc se ninh se longx aqv, ninh laangh aqv, mv diuh naaiv. Da'faam nyei, haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo nyei ga'sie mun, ga'sie mun, ga'sie yangh, naaiv deix se nzimv ninh baqv mun nyei, baqv mbuo nziuv nziuv deix. Mbuo haaix dauh mienh muoz nyei ga'sie mun, ga'sie yangh, mbuo zungv nongc naaiv. Mbuo zorqv deix, gaeqv deix ninh normh, zorpc zengv, zorpc deix ndau wuov gong-fou. Yie maaih yietc norm video yie nqaapv fangx an zeiv wuov dongh wuov norm wuov diuh gong-fou wuov, ninh nyei normh siqv siqv nor, mbuov mbuov siqv sieqv nor wuov, dongh diuh gong-fou naaic. Mbuo mienh muoz maaih nyei nor se mbuo haaix dauh nyei ga'sie yangh, ga'sie mun se mbuo gaeqv deix ninh nyei normh zorpc zengv, deix ninh nyei gaeqv qiex kuaaiv ninh nyei naaic deix gong-fou daaih, mbuo zorpc zengv mbuo buov wuom daaih hopv. Mbuo buov wuom daaih hopv ninh zungv longx. Aengx maaih yietc diuh nor, mbuo haaix dauh mienh muoz nyei ga'sie zungx, ga'sie zungx, ga'sie maaih qiex wuov, mbuo zungv gaeqv naaiv daaih zorpc deix ndau wuov sung, zorpc deix sung nor mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Buov wuom daaih hopv naaic zungv zoux yietc diuh ndie doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz nyei ga'sie zungx. Aengx caux zengv yietc diuh mbuo butv haa, mbuo butv haa haiz buoz-zorng a'loc cuotv mbiutc wuov, mbuo zungv gaeqv naaiv daaih, gaeqv diuh yungh mienv njien-sui daaih zorpc zengv ndau wuov sung, zorpc deix ndau wuov lungh waaic. Lungh waaic yie zungv maaih yietc norm video yie zungv ziux bun mbuo mienh muoz mbuo buatc aqv. Se mbuo zorpc zengv lungh waaic. Mv diuh naaic caux deix, caux wuov diuh sung naaic, i diuh caux lungh waaic buo diuh, mbuo zorpc zengv mbuo buov wuom daaih hopv nor se haaix dauh mienh muoz mbuo butv haa lorz cuotv mbiutc nor se ndau longx siepv. Aengx maaih yietc diuh nor, naaiv doix taux dongh mv diuh naaiv ninh zoux ndie, se mbuo haaix dauh ndau wuov fu'jueiv, mbuo haaix dauh nyei gu'nguaaz mbuo butv ninh cuotv dapc wuov, haaix dauh nyei gu'nguaaz cuotv dapc mbuo zungv nongc mv diuh. Dongh mv diuh naaiv se doix taux ndau wuov gu'nguaaz fai mbuo jaiv jangx yungz daaih ninh maiv gaengh nyanc duqv nor, maiv gaengh haih nyanc nor se mbuo zorqv naaiv daaih, mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo zoux muonc, mbuo nyinz muonc daaih dorh mingh an zengv ndau wuov caeng, mbuo cauv bun ninh gormv diqv dien nor se zorqv mingh an zengv ndau wuov mbuo nyei ndie, an zengv mbuo nyei ndie dorh daaih suatv. Dorh daaih suatv hnangv nor dorngx ninh butv dapc se mbuo dorh daaih suatv, suatv ninh nyei sin. Aengx da'nyeic nyei doix taux haaix dauh ndau wuov fu'jueiv nyanc duqv aqv, haaix dauh nyanc duqv aqv nor se mbuo dorh daaih gaeqv naaiv daaih, gaeqv naaiv daaih mbuo buov wuom daaih bun ninh hopv. Buov wuom daaih bun ninh hopv, se dongh naaic butv dapc wuov naaic ninh ganh haih fiu. Aengx maaih yietc diuh nor mbuo fu'jueiv, aengx doix taux mbuo fu'jueiv oc, fu'jueiv haaix dauh ndau wuov, ndau lungh muonz zanc a'loc bungx yiez coux nyei, lungh muonz zanc a'loc bungx yiez coux nyei mbuo se guei nongc mv diuh oc. Nongc mv diuh mbuo gaeqv ninh zoux nqaai daaih. Mv diuh gorngv taux doix taux ndau wuov bungx yiez coux nor se mbuo zoux nqaai daaih, zoux nqaai daaih mbuo buov wuom daaih hopv. Se mbuo hopv liuz qiex hnoi se ninh se ndau bungx yiez coux wuov se mv maaih aqv. Se gorngv deix dien dongh mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov yungh mienv njien-sui oc. Gorngv daaih mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo haaix dauh zungv duqv hiuv duqv, mbuo mangc liuz norm video naaiv se haaix dauh zungv duqv hiuv duqv, haaix dauh zungv buatc. Dongh mv diuh naaiv mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo yaac maaih camv orqc. Mbuo haaix zanc zungv nyanc wuov, mbuo haaix zanc zungv dorh daaih zoux lai-nyiemz nyanc nyei. Guonv nor se maaih camv mienh hiuv duqv zoux ndie, maaih camv mienh yaac maiv hiuv duqv. Weic hnangv nor yie ih hnoi yie ziux daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz, yie ziux daaih an zunv naaiv YouTube daaih bun mbuo kaaix, haaix dauh zungv duqv hiuv duqv. Dongh mv diuh ndie se cuotv liuz mbuo zoux lai-ndaang lai-nyiemz mbuo nyanc se ninh se aengx zoux duqv camv nyungc ndie, zoux duqv ndau wuov camv nyungc baengc, baengc faix baengc heng nyei baengc. Se gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv hnitv aengx bun mbuo mienh muoz mangc diqv dien. Bieqc diqv dien daaih. Mv diuh se dongh wuov diuh fun-siqv orqc. Diuh fun-siqv fai se ndau wuov diuh cong-siqv wuov. Fun-siqv, cong-siqv wuov diuh naaiv ninh maaih camv norm mbuox, dongh hnangv yie ziux yietc norm video. Yie ziux yietc norm video yiem ndau qaqv, ndau qaqv wuov nor dorngx lorqc. Qaqv wuov, yie yiem naaic ziux daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo zungv duqv buatc dongh norm video nyei. Ninh guei zoux yietc diuh maengc naaiv sic henv mbuo mienh muoz haaix dauh maiv gaengh duqv buatc cingx dongh naaic norm video nor mbuo daaih daaux nzuonx daaih mangc gaax oc, video naaic ninh zoux haaix nyungc ndie oc. Naaiv hitv nor yie mv gorngv aqv. Ninh taux mv diuh naaiv, mv diuh se ndau wuov diuh saeng-forng ndiangx naaiv oc. Ninh taux ziangh hoc ninh cuotv biouv wuov. Ninh cuotv zengv biouv ndau siqv siqv nyei, zuoqc se ninh ziqc zieqv wuov. Dongh mv diuh naaiv mbuo mienh muoz yiem huaav Nyiec Guoqv haaix lauh zungv yie zungv buatc maaih camv nyei oc. Yie buatc mbuo mienh muoz juix fangx nzuonx daaih bun yie, yie buatc meih mbuo huaav yiem huaav Nyiec Guoqv, huaav muoz-doic yiem huaav Nyiec Guoqv maaih mv diuh saeng-forng camv naaiv. Mv diuh zungv yietc diuh zoux ndie wuov. Yie zungv maaih yietc norm video yie zungv gorngv dongh mv diuh nyanc hitv, yie mv gorngv aqv oc. Se yie oix gorngv nyei se gorngv diqv dien dongh a'ciangv dongh wuov diuh, a'ciangv wuov diuh ndau wuov yungh miev njien-sui wuov. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video oc.